ماما پین انت حال ءِ؟ انت حال ءِ بس۔ جوڑ خیریت، ہرانگا بننگ ٹی اس؟ جی، زیدی امر حسین۔ زیدی ہو؟ جی۔ اولی ہراتم ہلکنس؟ درو۔ ہو نا؟ جی۔ اچھا، اولی تیٹی کئی قسم آک مرے، دا ہرا قسم ءِ تہ؟ دا سائیں بور، دادے پارہ پنچ کلیاڑ۔ بور پنچ کلیاڑ؟ جی ہو۔ دانا امر خوراک ءِ برداشت کیسہ غریب آ بندغ؟ بس اللہ ایتک، آخر کینہ۔ ہاں، انت کنیک دا؟ دا سائیں ننا سرکس غلہ نا کنیک۔ سرکس غلہ، ہو۔ جی ہو۔ غلہ ایلو خس کو بینے؟ کرے تو بس خس کو بینے۔ ہو، ایلو شوق ءِ؟ ہو، شوق ءِ۔ ہاں۔ ایلو دا گڑ کنیک، سی گڑ؟ کنیک، جی ہو۔ سی امرو کنیک، خریش؟ سی، اصل تو خریش اگہ، خریش مف تو مجبوری آن ڈالٹا۔ ہو۔ جی ہو۔ اچھا، ولدا اخس سفر کیک دے ٹی کاسیا تہ؟ جرا دے ٹی کرے مطلب پین بھاز اندازے تیتپرہ، داسہ ہندن کہ داکا ای راہی مریو نا۔ ہو۔ ویگ ئنا لاکھوریانہ ٹی اٹ۔ واہ واہ۔ پھگہ ای کرے سر مریوہ زہری آن۔ اچھا، دانا سواری ٹی انت مزہ ئس ارے؟ بس دا ہمے تو خواجہ نا کرے سواری ءِ تو بس داٹی کرے مزہ بھاز ءِ نا۔ واقعی دا مغل آتا سواری مسنے، بادشاہ تا سواری دا نا مسنے۔ کرے، دا ہمے وخت ئنا ہندنو دعا سے۔ ہو، شاہی سواری پارہ دا؟ ہو، شاہی سواری دادے پارہ، دا ہندنو دعا سے، دا نئے خلیک، ہاں۔ نئے دا خواجہ خلیک۔ ہو۔ دا 60، 70 نا اسپیڈ آ کائے نی پاروس ہنپک۔ اسل ہندن پرسکون محسوس کس، کمفرٹیبل۔ بالکل کرے، او گڑا کہ تہ تسلی کیس کرے۔ واہ، واہ۔ ہنداخس او درٹی ہم تسلی کرے۔ تو نی مالو گڑا انت ہلتویسس دا سال کس؟ کن تو مالو آن اسک کرے، کنا ای درے سید اس۔ ہاں، ہاں، ہاں۔ سید ای جواب کننگ کتوٹہ، داسہ ای متاتس تس تینکہ ہلکٹ۔ یک و نیم لکھ ہلکس تہ؟ جی ہو۔ اچھا، گاڑیس بھی ہلنگ کریس یک و نیم لکھ آ یا موٹر سائیکل اس انت ہلتویس گڑا؟ اللہ نا شکر ءِ کرے، گاڑی اف، موٹر سائیکل گنجی۔ نہ، لیکن دا مچا سو مزہ تس نے سواری۔ ہاں، دا تو مزہ تیکن۔ ہو نا؟ ہاں۔ تو داسہ سوار مریس، انت محسوس کیسہ نی بادشاہ سے اس، بھلو بندغ سے اس، ہندن محسوس کیسہ؟ نہ۔ نہ، او گڑا نا افک۔ ہاؤ۔ دادا کرے ای سوار مسٹ نا۔ ہاں۔ ای پورا تینا سکون ٹی اٹ۔ چاہے 5 لکھ نا کنے ٹک ئس ارے، او ٹائم آ بفک۔ اوہو۔ ہاں، دانا کرے سواری ٹی داخس انت ئس ارے۔ واہ واہ، وخت اس پیشن سندھ مند آتا ہنانس انت اولی آ؟ ہاں، ہاں۔ ہندا علاقہ ٹی پھر ہندا کرے۔ علاقہ ٹی۔ صحیح۔ مثال نورگام یا میشک یا ہاؤ۔ سائیں پارینس دہنے انت اسکا۔ نیچار۔ واہ واہ۔ دا حد اسکا کرے سفر داسہ الحمدللہ ہندا دے سفر ٹی۔ گڑا داسہ ہرانگ راہی روانس؟ داسہ اینو ویگا ناڑے سے خضدار ٹی اٹ۔ ہو نا؟ پگہ خیر ئنا پیش تنگیوہ کرے پھل میو سر مریک ہمیڑے زہری آ۔ صحیح، دا زہری آ ہنوس۔ جی ہو، زہری۔ زہری نا ہلی پائے بھاز مشہور مسنے، مغل بادشاہ تے کہ زہری نا ہلیک ہنانو تحفہ۔ بلکہ او مست ئنا مرو۔ اور ولدا ہاں۔ ایلو کہ ارے صحابی تا دور اس او بسرہ داکان جی، جی۔ فتح کننگ کہ دا زہری اٹ دا علاقہ تیٹ، جی۔ ولدا بسرہ دا علاقہ تے فتح کرہ تو مال غنیمت ٹی دا انت ہلی ہم دریرہ پائے۔ ہاں، او حقیقت تحفہ۔ دریرہ نا، دریرہ نا۔ ہاؤ، ہمینگی عرب آتا۔ ٹائم پارینس۔ تو دا بھاز بھلو قیمتی سواری سے نن خنان تہ، ایکا بننگ ٹی اسس، نن خوش مسن، نن پانہ مچہ ہیت و گپ اس مرے تو نے۔ نما شکریہ۔ داسہ چائس خدمت اس کینے کینے اللہ گڑا۔ سلامت نہ، کینے، داسہ مرو داسہ داکا ای جوس اس مچہ کنے گڑا، ہاؤ۔ مچیک کرے، داڑے کسر نا اڑ جانوٹ امبل ہاؤ۔ کرے، کنا انتظار اس موٹر سائیکل ءِ، گڑا ہرا سائیڈ آ ہنا تو داسا ٹائم ہم نے ہلکن، جی، مچ جی۔ سلیس، ٹھیک ہے؟ ٹھیک۔ منت وار نا، شکریہ بھاز بھاز۔ مہربانی۔